Ma bujara adeku. Wesi pake mada wara. Pehe ko la jonari ke. Nelo pa wifi ke, he? Nama oli Inces. Nore cerita wifi biasa. Inces! Inces! Woi! Hei! Mai ta ke, mai ta ke, mai ta ke. Mai! Kawara ademu. Siwe nggomi re, Inces lengae. Siwe, siwe. Kawara ademu lengae. Siwe nggomi re. Itu suka hanu bek. Salah paham. Ya beda re. Tuh, koperasi re. Koperasi re. Iya, Nek. Bisa, mikir otaknya. Iya, itu yang aku be ake. Iya, wara cinta, wara cinta mai love fake. Jadi ada ayang. Tiba-tiba malam ini. Rahasia ta? Ini Fuksanda. Oh, ando, weh, Inces, Inces. De kan Inces saro menaru ni, Inces. Kere tim tere cinae. Body, body, body Inces. Eh, body. Teman ancu ke? Ancu 99. Ira, itu naik ancu, ngomong. Maira, maira, cina, maira. Cowok mena lah, Inces, kira. Iya, ake de. Ore tuh, Nek. Eda nami mone sekarang re. Ih, ganteng ja si sia re. Tapi, Inces. Aka ya, dua cabang re. Iya, bune, pila ekor. 06. Ite, ima te buntu, na ore so, di sini, Inces. Pila dou na re, edam pila ekor, edam mone ka. 06. 06. Kapala ganteng si ando mone de. Ih, bune la hanu re. Bodo rau ke nomor HP na, cina. De 06 re ni. Nomor HP de. Nah, ini sampula. Iko mece mere. Telah. Sila nggomi ake. Ih. Tiwara ndak di hanu. Betul, si eta. Body Inces. Iyo, ka bade body, cina. Body. Itu kan ancumu, Inces. Ih, ancu 99. Ya, ancu 99. Weh, tambah empat baru. Nah, besok kotor tu. Aja kalau sesalah mone, Inces. Sare date nu. Cai jap, Inces, wara jaringan ta sini. Cai jap ni. Ai, la ake. Ai. Si bicara wifi ake dei ke. Jaringan. Si wifi ake dei komi. Cai jap. Allahu Akbar. Jaringan ake kiri. Tarik. Ake ke berhina kole berwi. Ih, body Inces ini. Iya, body Inces. Ih, si wifi ke. Ira, Rumae. Sapi akan ini. Cari lagi. Cai jap, Inces. Iya, ancu Inces. Iya, ancu Inces. Iya, iya, ancu Inces 99. Iyo, ka bade ka ancumu na'e, sa'ara ede. Ilai, Inces. Inces, tuh. Ih, ba ncau na lepi siwe. Waku, waku mone tep. Ih. Tadi han nggomi re. Mone ringu, ih, ti ne'eku mone mandede. Ti ne'eku mone mandede, ih, ti ne'eku mone mandede. Tiwara bosan na mone ma ngawa nggomi. Ih, jaringan de. Beke, beke, beke. Ih, ipi ja dunggi laki ke. Irae, lu sama mone mpa re. Ih, ups. Sama mone pala na. De wara jaringan ta ke. Ih, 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 kenapa sih kamu nih? Apa sih kamu nih, Inces? Tunjukkan bodymu. Dunggi, dunggi, ya. Ih, body Inces. Ancu 9 9. Oh, sini. Iya, tahara. Hah? Jaringan ini ta ke. Ih. Au, au, au. Ih, lepi, ih, de saja mone ake. Ih, cau. Iyo, di ka'iha ade siwe de. Tapi apa body nggomi ake ni de, jauh kena. De au si mone ringu ake. Mone da tupa e, mone da tupa. Paina wara ari ake waura ncao labo nggo. Paina siwe ra ake. Siwe da wa'u kone nggahi di rahina, da wa'u kone nggahi di rahina. Pir to tahu huruf dou ke. Sampela nggomi re nggahi rahi dou, sampela, kawara ade cinae, kere edim dere. Ini hijab kere edim dere. Wara bodyku di mede ili na, wara bodyku. Body Inces. Ana apa ku cari ngana. Ancu 99. Kosong. Iya. Ta ake si ma wara jaringan de. Ana hot apa? Ih, ipi ja dunggi laki ke. Lu sapa nemu ilmu? Sowas sih kau nih. Aja gak usah terus ilmu. Ipi ja dunggimu, Inces. Tunjukkan bodymu, Inces. Body Inces. Mana gue rela, wala Inces ke. Soal. Ini tuh abdori. Ih, laku e. Ih, mamu cara adeku, mamu cara adeku. Dunggi mena hop pa ande. Nggomi ede, nomor enam dunggi nggomi. Kau ne ngupa jaringan. Wara, iya, jilbab hok? Ih, laku e. Laina aku tabar tadi. Sama mone kota jilbab cinae, tunjukkan bodymu. Body 99. Ancu 99. Toh. Ya, toh. Ya, tuh. Ma batu tuh, Inces. Ibu jago nunggu kone re. Ojo ke dara kese laki ke. Nah, kerjain bau na laki ke. Kor bau na ipi dunggimu de. Body Inces. Iya. Ancu 99. Kan, nggomi, nggomi mahan dulu. Nggomi ipi dunggimu. Body Inces. Dada mena. Dada mena.